Malapuk-lapuk sia komi raka? Podo napakasikambela komi Puang jomai saki disanga Covid. Ambai mekutana komi komua midana rate, taek ku pegamara itu suarana. Aku te pangaranna nak Google. Yang bang sia tu tau unampui YouTube. Sama tauna tu. La kusapa komi le Toraya. Papamulen lamen katabekna lako kamu tomatuanku, lako tu maparenta sia lako ambe tondok sia lako kamu tu masak unrangikna. Kutandai komua ambai buda patu kekuranganku, pa na susimo yato tu katuoan. Aku te nagarakna tu lino. Belanna kamanaragana te tau lino na bisa ungaragai tu disanga kecerdasan buatan, yamo tu disanga text to speak. Tang mama tongan tu tau ungaraga nak. Tang pempisan ri gagal, pa den ya pepatah nakua usahamu tak akan pernah mengkhianatimu. Sae lako bisa nak makada susi totemo. Pa taek ri na lancar te bahasa Torayanku sabak masai mo mel merantau, yamoto ku kaku. Kia hihi, napetai bang moki tau toro jolo kampung tu panala buak ya. Na masai tongan mo aku inde lu perantau, jadi kaku-kaku mo kusakding. Bukannya maksombong-sombong kik le. Wu, la morai liuna la mel mati Toraya, pa yamo te Covid taek bang natandai tu lananina. Lalo lako okik ya penyekatan manamo. Bukti surak negatif kenala marawa ora te, pates nasi 250 sakbuk. Nasi duang alo rina me itu masa aktifna. Maparik tongan te lino. Kirangi tongan mo komua iatu Toraya inang unik liu ya. Susi pa pia jong lu Rantepao ke makkadai lako solana nakua makkada, yan komi todak begitu teman-teman. Den duka iatu makkada nakua, wi tidak liu komi kamu pia o. Na den duka iatu nakua, wi todak o, tidak liu ya. Hehehe, na yake pia domai Tokriau ke mel massikola na taek pa najamai tu PR-na, na pemelambing i tongan mel massikola, nakua makada lako solana. Wi mone, mangka mokomi raka unjama PR? Wede mone, nasengkei moki gurunta dakok te mone. Patiroan kik ri dolo mone pa. Masiang opa na iko tiro nak tu mone. Hehehe, na yake tau lokmai Mengkendek nakua makada lako solona, manaikna di aku. La male nak aku intu jaja. Den duka tu nakua, wae na taek di ia na matakbuk te kopinmi ai. Inang manasa komua inang lain ke tu lain, inang sengak ke tu sengak. Haha, den duka tu biasa kirangi ke dikuani, dakmi buang sampah indek tu. Nakua ya mebali, padang naraka nenekmu te. Tilabe-labe, tokdok meit liu ya. Hu en kiniok, hehe, la koben komi karume dolo ya, kemi issanni pebali inang asana tongan ri Toraya tu. Nomorok misak, sikarume-rume toko, sikabinting buto balau, apara kita tu? Pabalina tu karume inak iyamo tu tau mandasik. Nomorok dakdua, toi nakunukun, apara kita tu? Pabalina tu karume inak iyamo tu petimba. Nomorok talu, dilesa lolokna, ditingara garontona, apara kita tu? Pabalina tu karume inak iyamo tu alo. Nomorok akpa, tu mentiongan tang mamara, apara kita tu? Pabalina tu karume inak iyamo tu lila. Nomorok lima, biti pana sompo mo endo. Na, pabalina tu karume inak iyamo tu anak manuk. Nomorok anan, banuana neneki saratu pentirona. Pabalina tu karume inak iyamo tu saloko baktu buria. Nomorok pitu, anak dara makpampangan tipasik-pasik pudukna. Pabalina tu karume inak iyamo tu suling. Iyamo semangat komi, den 1000 soal mangka kugara. Kemak pakena ki ambai padamo dolo tu, piran atu opa ta mane sitammu. Kurre sumangat.